Hi, aloha and mahalo. Ach kapong nesorannim. Pwan tirou fairo ngeni meinisin chon fifiti kich won nouch ei video. Iteiten ran ai upwe update-ini ach kei numbers ren ach uttut non Chuuk. Iwe, aramas ra message, message, kapas eis ika ese mwo wes ach ei uttut ika meni por ika metekan. Iwe, sise tongeni sipwe era pun ese mwo wor official result. Nge ai nuku non ei atun iwe sa tongeni wau ach prediction. Sa chok pwan kaeo seni an chon Merika kan broadcast, chon CNN ika ABC ika Fox News ika. Sa tongeni predict-ini io a win-ini, epwe ne win-ini ei uttut. Tirou, esap ach tipis, esap fan iten ach peni eu team ika ani eu team. Nge seni met sa kuna non ach data ika ekkewe numbers, eh? Ai nuku kich mi tongeni era Saipan, I think, ai nennengeni ach kei result nge Saipan ese mwo wor tou result. Iwe pwan majority ren ekkewe result ese mwo tou, nge unusen ekkana neni ese mwo wor pwan ar result. At least non nouch ei data ngang mi nennengeni nge sise sinei ika a feito nge use mwo kuna ika. Ina pokiten upwe chok ousouch pun ei prediction iwe seni met sa kuna, eh? And at this point nge ai nuku sa tongeni era a win, epwe ne win eu team, eh? Ngang ua tongeni era pun Narruhn, William, repwe ne pwan chok win-ini, repwe nomoti non wiser kewe, governor, lieutenant governor. Ren ai nengeni met ach ei data. Esap seni met ena ai mochen pwe me seni data, eh? Seni ususen met ua kuna non nouch taropwe, ua tongeni ai upwe predict-ini, ua tongeni pwe confidently, eh? Nge ma esap, that's based on met kan ngang ua kuna. Pun upwe chok ani awewe, porun Saipan, iwe ese mwo wor tou vote seni Pattiw. Nge kei watte Narruhn me William non Weite, ekap, a pwe second Weite. Pafeng, iwe ren Northwest, Pafeng, ese mwo wor count me Saipan. Nge pwan Narruhn, William ir repwe lead. Sipwe chok awewe total count so far, ren om include tonong chok meinisin polling places nge ir re lead, 500 ngeni 300. Ika 500 ngeni ma sipwe era 400. That's a 100 votes difference. Ren Weite iwe nururo ma 488 ngeni 127, eh? Iwe sa pwan nengeni pwan ena eu Fanapanges. Fanapanges, Saipan ese mwo tou, nge ma ren ewe total polling ika total count so far, iwe 226 ngeni 22. That's a big difference. Iwe sa pwan, Eot, mi pwan ekis difference, pwan Narruhn, William ir mi pwan lead. Udot, ese mwo pwan wa me Saipan ir repwe lead. Wonei. Pwene, ese mwo pwan tou ir repwe lead me Pwene. Pata ir repwe lead nge ese pwan kon watte difference. So I don't think I will include Pata in this. Iwe sipwe chok eta Uman, Uman iwe repwe lead, Narruhn re lead won 1239 ngeni 931. Iwe kich mi tongeni sipwe era pwe, iwe ai nuku ika epwe tou me Saipan, iwe repwe pwan chok watte ar point me ian. Ian. Tonoas, pwan nunu non Tonoas, ir 1421, nge Mark Mailo me Joe Enlet, 909 909, oh, 999, yeah. There you go. Iwe, Fefen, ra pwan lead. Iwe, yeah. Kare coach, Weno, afeto, ato Weno, iwe lead, ifa, Mark Mailo me Joe Enlet re lead me Weno, sipwe chok awewe chok 2909 ngeni 1455. Iwe, me Weno, it's already included, Saipan is already included in Weno, and yet the difference is 431. So I think that difference is gonna grow. Yeah, ren ei data ngang mi nenengeni. Iwe again, sa base ach prediction, pwe sia anongonong ei prediction won ekkei numbers sa kuna. Ina popun sa tongeni sipwe predict nge sap ren ach peni epek. Pwe kich, si chok pwapwaiti ach sipwe kuna met data erenikich, eh? We base everything on the data. Whatever we see in the data is what I'm telling you, eh? So, according to the data, you know, you never know what's gonna come out, but according to the data, I can predict that Narruhn and William will win this election. Iwe, but sa pwan tongeni fori prediction, pun a wes ewe uttut. Ese pwan chiwen tongeni an epwe affect-ini, an epwe ne kioki ka, pun a wes ewe uttut, ina popun sa tongeni ach sipwe predict-ini. Iwe, pwan kinisou chapur ngeni kemi meinisin, pwan omusano ach tipis, iotek chok ngeni Kot, pwe epwe chok soposopono kinamwe. Nikitano ekkena kapas ngaw me tekkar, pwe kich meinisin, a kon chommong kapasen Kot, sise pwan kon weweiti Kot, a kon nunu ach sinei fosun Kot. Iwe, mettoch meinisin sa kuna won online, iwe a kon chommong, me sia fen pwan ekis confuse ren ekkena porausen Kot, pwe a chok Kot, Kot, Kot. Nge ai nuku ese wor weires pwe Kot iwe met mi och. Esap, ina chok mecheresin. Sipwe chok fofforoch, eh? Non ach mokutukut meinisin, iwe ina chok a wes. Sipwe tong, tong. Tong, fofforoch, eh? Easy. Okay. All right. Fokkun kinisou chapur ngeni kemi ekkena oua keran subscribe ngeni ach ena channel. Pwan fokkun tingor chok ami oupwe like-ini ika subscribe ika comment, ach sipwe pwan tongeni continue ach sipwe post ren ikenai pwan nesor ponon, iwe mei pwan wor ach kena videos kich mei add-inata won ach ena channel, ami oua tongeni review, go back in time. Yeah, so you can, you know, get whatever you can. Are a tongeni affata ika anisikemi non at least ekis mettoch. All right, so ai nuku sise mwo tori ach sipwe era congratulations, Narruhn William, pun esap official result met si fos usun. Ina epwe pwan tapweto mwirin, sa chok wato ei pwe ach prediction. Iwe, kinisou chapur, ami ekkewe oukan kapas eis ika met, ese wor ewe story ach sa angei result seni ach office, officen election non Chuuk. Nge ei we ach prediction me ren ach kuna kewe data ika numbers, ina popun sa tongeni fori ach ei prediction. Kinisou.